Ndimba de katomene ntela fwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana nente makafwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de katomene ntela fwana na ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba de katomene ntela fwana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana nente makafwana na ye nianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kitagwako. Ndenge. Kiambote, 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 kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kitagwako. Ngwilu, ngwilu wangwilu. Tutondele. Kiambote, kiambote, kiambote kwa yeno onsono, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote kieno. Twizidi diaka mu lumbu kia unu kia sabala, vava nsanda, i fulu kieto tumokenenanga, i fulu tulutisilanga ntangu eto, wola imosi vava tuvwandanga mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinti, ndinga nkaka zeto, ndinga eto, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E kiaki i kieto, i ndinga eto yayi, i dina vo tukwizilanga na mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, iluvene kiambote yeno onsono, nkangu onsono kuza kutulanda mu wola yayi, ye nkangu onsono kuza kutulanda o kulunima, kiambote, kiambote, kiambote kieno, kiambote kikilu, i dina vo, mbote zeno kikilu, mbote, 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 mbote zeno zayingi kwa yeno onsono. Ovava, unu tumokena diaka yo mameto Nkenge, Mama Nkenge, yani tunina yani kani ko vo kalamumwene ko muna foto ina twatudidi, mpasi vo lwazaya vo live tuna yau unu, kansi una vava, yani diaka tumokena yani, mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinti, ndinga kudivwila, ndinga eto, e yayi ndinga kikilu ntoma yo zolanga, yau kikilu ntoma mwenanga vo ngita yo vova, ngita kudimona vo i va fulu kiame kikilu ngina. Va fulu kiame ngina, i dina vo, e yayi ndinga kikilu. Yambula kwani, nduno mwenange Kikongo nsoni, mantadidi mani, mono. Mono Kikongo kikilu ntoma kio tuta. Tuta, ntoma kio tuta, i dina vo. Kikongo, kwa yeno onsono, kwa yeno onsono wana ndumba yo wana matoko, lumonange nsoni za vova e Kikongo, malutadidi. Malutadidi, o unu kiaki yenu lutamona vo iyo ndinga, ndinga nsoni. Kansi o mbazi, bosi lukudiyuvula, bosi luvova vo, nki kialongokela e ndinga eto ko. I dina vo, unu twizidi diaka vava nsanda. Mu YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, mu Facebook, lutuvavila mu Malongi ma Kikongo, i vava ngina, ngita luta wau ngita vova, lwenda, mpasi vo lwasonama, lwalanda, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno onsono, lumbu kia sabala, kiambote kikilu kwa yeno onsono. O Tata Nzambi katulundanga kaka yo makanda meto, katuvananga o mwela, katuvananga e mavimpi manunga muna nitu, mpasi vo twiza salanga kaka e salu kieto kiaki kia mwange nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo landa landidila, ngizidi kwa Mama Nkenge. Mama Nkenge, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, e Mama Masamba, tutondele, tutondele diaka. Koko Brasil kioji kinako, o yeto ku Suíça sia vo kioji, o yeno kiukusa, yeto kioji, nga yeto tutudidi kwa kuna kutu lwanga tufwe o kuna mbaji. Kioji kiaijia muna nanu tuina sia vo. Giotela, nduka giotela nge. Nga muna tempo a sivu muna Kongo dieto dia Ntotela wambele ba giotela, ntudi dia onzaka. Akina vo o musi Kongo aonso wakubama ke kalanga, vo yuveno kiuvu, fwete kio vutula. Então, akina vo yakubama kwame kaka nkalanga, e kifuku mwini, diza ku ntangu a konso kuna dijila, yakubama ngina, yani ngina yo yeno, e yuvu yeno nukumpana, bosi ntezo vutula, muna ngolo za yani Nzambi eto, o Mfumu Lulendo, Nzambi a Mpungu. Kita kugwa diaka ko, alô? E Mama Masamba kuna Brasil. Vingila nkete, yau vaikidi, zeko kitalu. Ke diambu ko, ngina vingila. I wau uvanganga vo, i live yayi sia vo, divovele sia vo en direct, ye vo divovele vo, sia vo monana yo, monana na kutumona ivanganga o igweto. Ozengu kini diaka, sia vo i teknolojia yoyo, sia vo akulu eto. I wau kikilu belongokelanga o mambu, yeto mpe tunalanda. I wau, i wau kikilu. Lundoloka, lundoloka, e internet wola zankaka mambu ma kizowa kikalanga mau, muna wola yeto tuta mokena yani, wola kamwene vo maladi mandekeseke, kansi kobwa. Dina vo, ke lulandi ko, vo lumwene vo muntu kena vo diaka ko, luvingidila kaka, bosi kevutuka diaka e internet, maladi mandeke kegela. I dina vo, tuna nsaka za leke, muna Kikongo, nsaka za leke. I wau kikilu. Tuna vava, landa landidila kaka mwamu moko kieto, vava nsanda, muna Kikongo i mwau twinina. O unu, e ntu a diambu tukala wau kikilu, tuvovele kapu, tuvovele o unu, kitadidi vo, ntima mbi, Ovo mavanga mambi, kweyi metukanga? Mavanga mambi muna muntu, kweyi metukanga? I diambu kikilu tuvwandidi vava, i diambu kikilu tuvovela o unu kiaki, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tufwete vovelanga o mambu mana meta vangama vana fulu tuvwende, vava nza yawonsono kadi e vava nza yawonsono, va fulu kiawonsono tuta kwenda, tuta mona vo mambu mambi saka kaka meta saka. I dina vo tufwete dio vovela ntete, nga mambu mambi e momo, ovo ntima mbi, e mambu mambi muna muntu, kweyi meta tuka? Mama Maria, vo lenda kutuvovesa ntete muna una ngeyo zaidi, muna nzailu zaku, muna mayela maku, muna ndwenga zaku, utuvovesa ntete fioti vo, e ntima mbi, ovo mambu mambi muna muntu, kweyi metuka? Mvovo kwa ngeyo wina. Ingeta, ntondele mama Masamba, muna kumvana o mvovo. O mambu mambi, o ntima mbi, ke kindoki ko. E kindoki lekwa kiankaka. O mavangu mambi yo ntima mbi, lekwa kiankaka. E kuma kinina lekwa kiankaka. E mpasi vana zisakidi, o wantu mpe o mavangu te masakidi. O zola se nkatu diaka, akiakalanga e nzola. O mwana mbunzi aku, mwana mpangi aku, mwana aku. Nga yandi otukidi muna vumu kiaku. O unu abakidi o mwana mpangi aku, yevo mwana gitu kiaku, se mbundu aku. Se yandi ogianzi kovangisa e salu ya ngolo, yandi se i boyi diaku, yandi kutu kuntangisa sikola ko. I mavangu, diedio diaka diambi. E diaka diambi, alambidi o madia maku, amwene vo nzenza zilweke, oswekele. Kuma kadi kebadi o madia maku. Ekolo ankaka zeto, kayana bakayananga. Kana biakete kena biau ovene. O unu kiaki, o wantu kutu bena fwa, o muntu ofwidi, kaveno lekwa ko kansi kina kefwa o muntu, o wantu bavaikidi yo mavunga, yo madala, e wau kutu kuna Kongo ya Mwene kana katafare bebokelelanga dio. Kansi o muntu akakedingi o moyo, kevena muntu wamonekenenge ko, o muntu akena muna mpasi ke bamonekenenge ko, mavangu mambi o mamana. O ku Mputu, seguro bevanganga, assurance, uno, o konta dila muna muntu ankaka nkatu. E nzimbu zaku zino vananga e nsuka ngonde. Vo yelele, oya babongele, bafitidi e nlongo. Wau yeto kuna nsi zeto yeto abantu, ketuna ye fu kiakina ko, gitu, yevo wana, yevo e familia kaka, yevo akundi mpe. Balenda kusadisa. Kansi o wau, e kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ekolo kiakalanga yeto awonsono. Nubundikidi, nwele wukisa o muntu. O unu, konso muntu vana fulu kiandi, sa vo, konso muntu vana fulu kiandi, muna français, chacun pour soi, Dieu pour tous. Ke mbote ko, o zola una twakalanga kwau, nkatu diaka, mavangu mambi nkatu. Ekolo kiakalanga o mama akasidisisa, o mono mbi yagiange tongo muna nzungu. Mavangu mambi o mamana. O mama kekwiza, o nsuni mosi ukondelo. Kansi o wau o mwana, o wana, yevo wana belo. O wivi, diambu diambi. Kansi diambu diodio dia wivi dita kwizila mpe kwayingi. Kondwa kina bavanga. Kondwa mbuta balenda kubasingikila vo, e dio vanga yambula kiokio diambu. Amwene o mwana nkwaku uta vanga e diambu diambi. Em vez wanlonga nkatu, nwotsha, ondio tu kutu mwana nengandi e. U muntu ambi, diambu diambi uta nungunwina o mwana nkwaku o nwa. O wau vo i waku ovangidi wo, nani okunungunwina nwa? Longa o mwana nkwaku uta vanga, wene muna nzila uta vanga e diambu diambi. Unlonga vo diadi e diambu ke diambote ko, nzeye wo mpe vo wana kaka, vovesa ke kuvovesa, o nge ku mama ame ko, ku papa ko, umvovesa vo mono i ngwaku, o mono i saku, wazola yevo mono i mpangi aku, wazola alembi zola, diambu uta vangila ke diambote ko. O mwana, dina kewa, o Nzambi umwene vo ndiono mwana longa unlonge. Kansi vo kunlongele ko, u muntu ambi, kuma uno kwenda vovela kuna nima, i kimuntu kiambi kina. E kimuntu kiambi diaka kiaka tuna kiau. O wau kutu wagiangula, o mbunzi ame akafwidi, o mono wau, o nkaza ndiono mbunzi ame, kafwete vaika muna nzo yayina. Kuma kadi nzo ame o mono. O mono, dina kedizolanga o nkwaku ko, kuvangi ko, vo vanga dio kaka, u mvodi a nkanu. O mono wakina mfwa. Yevo mono nkaza ame vo fwidi, yavaikiswa bo si nzola wo? Kizola ko, mavangu mambi. O mavangu mambi diaka mama kaka mene na kaka. Twavutukila nga ngai kubozu, nsaba lutwa vovela. O fete titi na nzila, mavangu mambi. Mono oyu. Wangani, wangani, Antonio wa Nando kotele. Ige. Muna mpasi kati, bendelo diuka. Aha, muna mpasi kati, bendelo diuka. Wizi vo tumpuka diambote diambote. Muna maonso. Izeko, o wantu beta, mama Tini. Batusingikila o mvovo, kadi o mvovo vutu, kamita vutu. Batusingikila. Sha bo nge chimwe tuka chimwanga nga kabo wavaikidi vana ntumba. O wizi vo tumpuka. I wau kadi tukele vova vo. Ongwa nkazi Antoine, kizeye ko ketina, kita kuwa ko, tala ntete micro miaku, vo miakazibuka mina. Ke mono ko ntangu yeno, ntangu kuna nzila masini, kadi ngita mona micro, na zonda yi, wa ino, usisiki, bilili. Tata Daniel, utusimikila koko nzila masini, mazu meta kuvaikila. Ke kuna nkanda ko, zuka, wenda kwaku. I yo kaka tukele mokena vo, ovava tuta vovela e ntu a diambu ovo kapu kietu tuta vovela vo, e mavangu mambi, muna muntu akwe metukanga. Yo kaka tuta mokena mpasi vo twazivanasana kaka e ngangu, mpasi vo twaziula kaka o meso ma kwetu. Twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tuta landa landilila kaka koko nima a ntangu eto. E diambu diankaka mpe diaka dita toma vangama vava ntangwa. O muntu vo kondelo diambu, oyantikidi kwenda kumbwa. Ovo ndioyo molo, ovo ndioyo kezolanga sala ko, ovo ndioyo ena kingandi, okumbilu. Kanti vo una yau mpe, ovo e mbwilu, uta moneka e mbwilu. E mbwilu vo uta moneka zau mpe, kumbwa kaka okumbwa, wafwa kutu unu mbazi kila. Muna lekwa yaku ovwidi, muna kiufuta kiaku, kanti ofwa unu mbazi kila. E kuma oyeto wantu, tuninina e mavangu mambi mambila yoyo? Mama Nkenge, utuzayisa ntete. O mambu bevovanga kwandi bakila kwa kutu kwandi ko, o mono e kanda diame bambenga, kuma kadi nzo yatungisa kuna Kongo, aya baze e Mbanza Kongo. E dia ongwa ami ambuta kikilu wutidi ngudi mosi se dimosi yo mama ame. Ingele kumbaka seke fwa seke kwenda lwaka muna Kongo. Ngele yandi kuna nzo ame. Ngina vane leite, ngina kundikila ya ina lumbu. Wakavutukisa kafuluka. Mono kwandi kutu seke sibanga. O mono yantungila nzo, o mono mama ame, mono mosi kaka yawutuka, kuna kwa mama ame. Twawole twawutuka, o mosi wafwa muna 21 ma mvu kakala. O mono mosi kaka ngina. Intungidi e nzo, oyandi wana 11 kawuta, kevena muntu wantungila nzo ko, mono intungidi e nzo. Wizidi kuna nzo ame imbokelese. Mvaikidi aiza, nza kungwana vana seka, yandi okinanga. Yandi ovovanga nge vo kuna zangula o moko, Nzambi una kungwa unu kia nsabado. Vo vuna ngita vuna kantumba. Una vovo wau. Akina vo mono menga mame matiya mekalanga. Kiakina e lumbu o Nzambi umfukidi o luvuvamu. Mbokele o muntu yo guarda. Mbokele o guarda, mbokele o muntu okumvangilanga o mambu mame kuna Mbanza Kongo. Uno vo nuza tala kaka o mama watu kina keta kina vo, ngi keta vanga. O akia filmara ko. Sia vo, oyandi meka wanga ko, yeto tukotele muna nzo akina vo nzo a simende. Sia vo patalo wau, yandi okinanga, yandi osibanga, o wana, ekitu yandi kutema po, bele ke basadisanga ko. Oyandi yo wantu ankaka, kwandi kwenda bakinge wantu ankaka. Una kunsiba. Mbi, e diambu kavanga mbi. Imbakidi ngele kumvutula kuna nzo andi. Kansi tukadi aenda kumvutula ya mambu yavova. E sambu kiaku ke kikumbaka ko, nge kivutukila. Dizolo o wete vo o mono. Mu kiufuta, i mwana nkento kansi mu kiufuta mvangilanga e salu kiame tuka kileke. O mama ame kazeye soneka ko, ntangidi, nkitukidi o nkento ngina, lulendo nkalanga lwa kuna kwa mama ame. Mu kwanga, mu ntolola za mbwaki nsansukidi. Kansi kimpala mu maketo muna vumu yeto yingi, ke mono kaka ko, twandonga twina. O maketo, yeto tuna vo tulenda vova vo yeto tuna, tuta vangama, kimvwama ko, kansi ngina vangama. Sia vo, e família, kibakila akundi ko. E família kaka, maketo kikilu, na kumwene keto kikilu dia kimbona meso, ke sia ko basamunwini. O mono mosi, dia kimbona meso, o mu mezi ya agosto wa mvu wau, o mambu momo mavangamene. O mu agosto wa mvu wau. O ngwa ami ambuta visi kanima. Una kunsiba. Diambu diambi. Mavangu mana. Iki akina e kindoki. O mono inkwikidilanga o ma kindoki mana mevovwanga kwa kindoki. Eki ako mono i mavangu mambi. O mwana mbunzi wansambidilanga. Ainda mais, yandi uta kuvanga o wete. Yandi uta kudikila, kawizi kuwana se fwa se kwenda. Ubakidi, oyantikidi kuvana nlongo, oyantikidi kuvana e proteína, e proteína kiki. Madia mambote. Ongeye nde ye vitamina C. Ongeye nde, wawafutumuka nde. O muntu ndiona uta kuvanga mbi, se yandi se vanga nge. Uta kuvanga o wete, se yandi se vava vanga mbi. Mbi ye aina. I wau okwani kikilu, otomene o vova, o ntima mbi, ovo mavangu mambi, kemena kaka kwa bakundi ko, kemena kaka kuna mbazi ye mbazi ko, kanti muna nkati kwa makanda meto mpe, i mambu momo kikilu meta toma vangama. Ikalanga vo, o muntu, vo una kiau, mone ko monekanga kiau, e kiakete, olenda vana kwa makanda, ntangu zankaka, zola bekuzola kanti nzola ya ina mpe ke ya ntima kikilu ko, nzola kuntia ditu kwandi. Kadi e lumbu kakokala vo okondelo, vo kina kiau ko, kina ndendi kuvana, okitukidi vo mawonsono mana wavanga, kamena diaka kutu, kabamwene mo diaka ko. Kansi e dia dine diambu kaka diambi nge, kansi muna zole ya ina. Ovo okondelo, kuna kia umpeko, okondelo kwaku, kansi bevova kaka vo, o, yani kutu madia ma mwini kekayanga ko. Yani madia, lotelo wantu ketalanga, sola kesolanga. Kansi o madia una vava na vana, ntangwa zawonsono, ntangu zankaka yani kutu kakange vumu kiandi, kansi katwikila e kanda diandi. Obankaka kutu bekalanga vo ka, yo wana kawutidi, uta kubavonde nzala, basi kaka vo kakangita, katwikila e mpangi zandi. Kansi e mpangi, e makanda, kebeta kutu vana kikilu ko vo batuvutudila o matondo. Wakaka, mambu mambi yambi kaka kutu meta kulandila kuntu. O, kingandi kavovele. O, kingandi kutwile mpila ya. E kuma, o yeto wantu kikilu ketuta bakisa ko vo o muntu, kani kutu ukaidi vo mpata 10. Mpata 10 kakaidi. Zayanga vo muntu ndioyona, vana kavitidi sumbila vo e kiuma kani kadia, kansi vo, o, yeka yakayana ye mpangi zame. E kuma, o yeto wantu ketulendanga tondela ko muna wete o muntu keta kutuvanga. Weyo lenda kutuvovesa, yo kangwa o ntu uta kutulanda. Sia vo, ntondele muna kutuvovesa, o kumvovesa, e mama Masamba. O mambu mena ovava, o kaya kekayana ko. Kansi o yeto Akongo tuzolanga sia vo tuvewanga kaka. Tuvewanga kaka. Yevo, ao invés yo yeto mbe yakatuvananga, twavananga e kina, kana kibe bolelewa, kina kibakilwanga peixe. Mbe twavananga peixe nkatu. Ke tuvaninge peixe ko, tuvananga e kina kiloelwanga, o muntu kabakanga e peixe. Masika. Kansi kana tuvangidi wo, nkenda. E kinsanga ngita vova, kinsanga kiame kina bwabula muna meso. Kuna Ngola ntangisi kala wantu ayingi e sikola. Njudadidi kala wantu ayingi muna vumu kiame. Muna kanda diame. Mbwene kala kikilu, ngiambwidi o wana ame, o wana ame luzingu lwambote bena lwau. Kansi mbote kutu yavana o mwana a yitu kiame, ke mwana ame. Mbote kutu vo e férias ya mveji kingende kwenda vunda ngonde a mvimba, nkaidi vana ndambu vo lumbu 15 kaka nkwenda kuna Mputu yo wana ame, e lumbu 15 e yayi ngienda kuna Ngola, ngienda tala e yitu yame. Kansi e tondo nkatu, e tondo ova nza yayi, sutu o yeto Akongo, o yeto tuna okwa kututwele kwanda. Kansi mbe kikwikidi kaka o yeto kaka, yo vana fulu kwandi. Yo vana fulu, ondiona una kiau ke monekenwanga kaka muntu wambi. Ondiona kutu kudanzwandi kutu ke kukwendwanga ko. Kansi owau se yabakisa e kuma wantu bekitukilanga wantu ambi. Nesse mono ya e lumbu se i muntu ambi muna Kongo. Kuma kizolele diaka yitu ko. Kizolele diaka yitu ko. E yitu yame muntu awonsono e yitu yame. Aya banza bela muna Kongo tuna bebi. Yitu kiame. Vana zandu yana kumbakila o lau, yitu kiame. Nkwa nsuki, yitu kiame. Mivi mia Mbanza Kongo nkwenda bakanga, ngina kubavana e salu. Kebeyiyanga ko kuna nzo ame. Bena vanga e salu bafiti luwele. Kansi mwivi. Então, o wolo mpe lekwa kiambi. Mavangu mambi, o wolo. O muntu awonso una o molo, ntima mbi kekalanga, o ntima loko. Lokokela kelokokelanga e lekwa kiangani. Onge muntu, kuna nanukine. Ngina yo muntu wandomba e telefone kuna Mbanza Kongo, vo yansumbila e telefone. Kena kwandi ye nzimbu ko, mono nsumbidi kizowa. Ovutula e nzimbu nde, e salário a nsi ilio au. Keina ko, onge ke ukwaza ya oko pe telefone yo wabaka, e salário keina, kansi ke lokokela. Olokokela e lekwa nde. Samsung kingandi ovava. Oh, iPhone kingandi. Oyo mono kutu ngina ku Mputu kina yau ko. Ina ivaikilwa ko. Kuna kiau ko, wekulokokelanga e lekwa. Wankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku, kiambote tutonda. Ndolo kwaku. Kita lenda tanga o mambu meta vioka ko, o mambu kete kwingi. Onge uta tanga, tanganga wau vana ngembutwilo. Diambu diambi o lokokela e lekwa kiangani. E lekwa ke kiaku ko, kulokokela ko. Vo kulendele ko, kulombi ke kina e lekwa kwa muntu ko. Ekolo, e caixa angudi zeto bakalanga zau? Caixa kia mpila ya, sia vo i banco kiau. Batudila e nani, baba, e vundu, caixa. Ibosi teka ke kuiza, kubwele mamu, na kuna kwe banco, muna Kongo kimosi kakalanga. Ekolo ke kalanga banco ko, depois ukisidi balanda mu nzo. A BPC wau, wakuna tula e nzimbu, kuna kuna zo baka vana Foto Feliz, e nzimbu nkatu. Akimama bavangidi, batekelanga e kwanga kiau, batudila e caixa, batubanga. Vo kimbundi kevava, bosi kekuna bangula, otangidi. Una kaka, una tufwete vangilanga, ao invés wa lokokela e lekwa kiangani. Kuna kiau ko, kutumina o muntu angani kasumbila kio. Akaka kutu yo makalu, unsumbila e kalu, unsumbila e kingandi. Akaka kunlomba vo, oh, se untwikila número, yatwikila número a conta wa de depositar. Kumona e mokombe kimene. Owau se una yalongoka wau vo o muntu akandomba e lekwa, ikumvovesa teka twika ntete nzimbu zaku okwa ku Mputu, bosi mono ikutwikila. O contrário wako, uvanga manga dia kako. Kuma kadi se vave nkindu. Onge i wamvana, to se umuntu wambi. Onge umwene ne ngenda, bika sumbila o mwana ndioyo telefone. Se nge se i muntu wambi. Oyandi walomba yo kena e nzimbu ko, kena e salário ashikila ko, ke muntu wambi kwandi ko. O zowa nani? Ongeye wavana kio, nge i zowa. Kansi o zowa, muntu otukisanga. O zowa ke kitukilange ngangu. Kwa muntu, kwa nge, kwa ngangu. Kwa ngangu, za omono izo. Tendukisu. Kwa ngangu. Namone. O makento tuna mau mambi. Tuzololo nanukine lekwa ke tuna kiau. Diambi, diambu diambi. Kadi o kitu kieto kadi okotele diaka ole vutuka kuna nwanka kakadi. Una chimo avo ke kuiza. Unamvovele nkungi antikilo nanga uno ko. E internet yani, maladi manki, mayani moti ke, meta kiela kadi. Keta lenda kota ko, keta ko vutuka diaka ko. Idina, nanga, internet yani. Covid 19 kena ya, 19 kena ya. I nanga, idina. Iwa wo kadi. O mavangu diaka mambi mena tuna mau. Kuna ntetembwa. Oyeto abantu. O maza tunwanga muna nto metukanga. Oyeto wantu, ke tumwene casa de banho, koko ko nto, koko tusubila, koko tuvangila mawonso. Diambi, mavangu mambi. Kuma o maza mena kota muna nsi a ntoto, mena filtrar, muna Kikongo kizeye ko, kana we bevovelanga. Muna shimi, shabo, ai kilenda explicar ko muna Kikongo. E nani ke kide fenómeno ya ilo. O muntu ake vo, febre tifóide kayele. Yela kwa tifóide kadi wau, yeto malária, mbu. Ye paludismo, tifóide, i mvindu. Diambu diambi, onge utakwenda subila oko momo nzila. Onge utakwenda vangila mawonso momo nzila. Diambu diambi utavanga, mavangu mambi. Yevo wenda lomba kwa muntu vo vidilo, wenda lomba kuna kwa muntu vo, ndenda kwa mio kote. Onge mpe kote so nkwaku kenda vangilo mambu mana kevangila. Kuma vo, okwaku muntu kadi konso vana wele e nzo zakete zina. Oko ko nsi zeto, e nzo zakete nkatu. Yevo kuta kota muna nzo akete, omono vana kampu shavo. Mbidi lu ngienda mu nzo akete, mvutukisi. Idi indu, idi vo e kuma kiendele kwa muna nzo akete ya ndeki ko muna avião. Kuma kadi e nsudi yingi. Então, e kiokio mpe mavangu mambi, kuma kimbevo tutavana kwa wantu ankaka, i kindoki kiokio. Kuma kimbevo kiankaka tutavana kwa wantu ankaka, i mvindu, diambu dia mvindu. O mavangu o makadi aka, o muntu akezidi kuna nzo aku, yandi wau vangila mawonso, no kasumba yayo diayo, no achiva na kekwenda vutuka kuna nsi yandi. Vangu diambi, aka kadinge vo ko kwa didinge kwe. Beto adiange, e kuma kemi dilo madia meno yeno, mana nudianga. Yo yeto mpe diaka tulweke kuna nsi zeto, oyeto diaka mpe ko tulweke kuna nsi zeto. O wantu bafongele vana lwandu, onge mpe fonga vana lwandu. Mavangu mambi tukalanga mau, tuvilakene una twasansukila. Omono va lwandu ngutukidi. Oh, ata kala kuna Kinshasa, va mfulu yalekanga. Tuizidi muna Kongo, muna 75. Va mfulu yalekanga. E wau e guerra yakwiza, e recua yakwiza yabokelelwanga. Bamene kiele kwa yeto yawonsono, tusidi wowo. Twaiza vutukanga kuna Kiremu, twakala kuna Sheshe twaenda tinina. Tuza vutukisanga, e yelo, ye janela bakatwidi zo nkatu diaka tudidi. Wau va venu leka, ke va lwandu ko, ke va lwandu kutu ko, va diputa ntete. O lwandu kuma nkatu, o lwandu mais tarde lwasumbwa. Aka kwiza, panzi wa, batudile dobo. Omono nkenge, yaleka vana, sio omo leka, nleka, nzo ami kuna Kongo, vana mbazi nlekanga, nzo ami a nianga nlekanga. Kuna nzo a nianga, e mfulu ame ya matombe, otwa tulu nlekanga, twa mbote. Kuna nleka, kuna nzo ami a mbweno tulu nkatu, kansi kuna nleka ina ya nianga. Shavo história kutu yaida kutu shavo. E ndozi zawonso ndotanga zina, e zi hôtel ngwendanga, kito, ave kutu bevovelanga, tulota tudake tukalanga ko. O, tufwete kudikululanga mpe, ke tulendi kudikundikanga ko. Akaka kalweke muna Kongo, mu Kongo kawutukila, muna Kinshasa yawutukila. Aya iza, mvula vwa yakala kuna Mbanza Kongo. Ku Kinshasa yawutukila. Kansi aya bawutukila muna Kongo, ke bazeye vova Kikongo. Akweno amwena wokala, nkia mangu manzoleke, eya ina mpe mavangu mambi. Ata ka una kwe Kikongo, vana kambu kia Luanda. O wantu bevangilanga kwe salu 90% wa Kongo. Kansi alweke vana kambu wavovanga Kikongo shavo. Una kuvutula muna mputu. Aweyi ovovele, awe uzaidi vo Kikongo mvovele vo kutagwa ko. Ekuma uta kundevulwila, awe uzaidi vo ndevula. Kikongo ovovanga, vutulwila muna Kikongo. Tufwete kalanga yo lulendo lwa vova e ndinga eto. Vo ke tuvovele ndinga zeto ko, nani okutuvovela yo? Nani ovova e ndinga eto, eto mosi vo ke tuvovele yo ko? Omono okutembe vo nkalange zake ola mbilakene. O toko diame diaka dia mundele, mune zake ola mbilakene, mpovesele muna Kikongo, na kumboza, awe ovovele. Omono ko, undoloka. Undoloka, akinga kutu mu Kikongo impovesele. Fiere ke kikutu nkalanga kiawe. Chababa impovesele muna Kikongo, ndombele ke ndoloka. Kinga mu Kikongo impovesele. E ndozi zame mu Kikongo ndotelanga zo. Wau yeno nutukidi muna Kongo. O wana eno nuna bawutila muna Kongo nde. Tia, eu não sei falar Kikongo. Falar chique é? Falar chique é? E Lisboa ko tu waizidi dio ko. Wakinu lwaka e Lisboa, wetu kituko yeto asenji. I wau, i wau, wowo kikilu, e mambu momo, mavangu momo mani ma eto wantu, o mavangu mambote makumama makeke. Mavangu mambi, mau masundidi kikilu. Utamona, o muntu kuikende kwa kiani. E nzo za Nzambi e kolo zitatu kaka zakalanga: mpelo, misioni, kintwadi. Owau muna Kongo, konso estrada, nzo za Nzambi zitatu. Konso estrada, nzo za Nzambi cinco. Kansi o mavangu mena saka kaka, portanto, e kia lumingu bazala. Oku Mputu yetu, oku kwetu kwenda mu zinzo za Nzambi. O mbazi ya lelo kulu. O kwenda kwa kia Natal, kia Páscoa, kia Mozare, yevo kia casamento, yevo muntu ofwidi, yevo kia batizo, muntu obatiza. Ikwendela muna nzo a Nzambi. Kwau yeto kuna Afrika, apare e lumbu ya semana, e lumbu yawonso ya lumingu, vo kiele ku nzo a Nzambi ko, kimona kwete ko. Kansi diambu tembe nzo a Nzambi, diambote, mo yimbila, nsuto yimbila i lekwa kiambote. O yimbila i lekwa kiambote, diambu diambote kikilu o yimbila. O kwenda kiangidi kambe nitu muna nzo a Nzambi, eke kile kiese, eke kile diambu diambote mbe, luzingu, saúde ivanganga kikilu ya mental, ya tomfo twa muntu, yangalala kaka, yangalala, walembi nuna, muna nzo a Nzambi kwete. Kansi o mavangu, abe mana vavaikanga ko momo nzo a Nzambi. Yango kutu alata kindenge nini bekiantikila. Yango muna Kongo kuma ndinga zole kaka, mputu ye Lingala. E Kikongo, muna kwa Kikongo mpasi, mputu kaka ye Lingala. Alata kindenge nini yango. Vixe, como que ela vestiu, aquela roupa que ela meteu a semana passada, é a mesma roupa. Kuma o muntu wa Nzambi tuka zolana, o mambu betuka kulonga, tuzolana. Owau una umwa, adi dio nkwaku setalanga, i mavangu mambi. I mau momo, i mau momo kadi. I mau momo tutavovela, o mavangu mambi muna muntu. Keti kweyi kaka metuka, ke twinina diaka e ntima miamina ko mia nzola. Nzola kikilu ya ntima, ke nzola ya ditu kunti aluka yako. Ke nzola munwa kaka ko. Kadi o munwa, mulenda vaika kwani ko vo, e yaya, zola ikuzola, kanti muna nti a ntima utavova vo kafwa unu mbazi kuna. Tuta mona o unu, e mbasu, e maladi ma mpese, e maladi ma mpimpita ya mpimpita, meta vetelo kwani kaka o wantu. Muna kuma kia nkatu kwani kaka. O muntu kavenge kwani diambu ko. O muntu, ntauna kaka o muntu yani mosi kazeye kwani ko vo, diambu kekalanga diau ye ne ngandi. Kanti ne ngandi, wambaka kala e kuma. O ndioyo, kina vo yani vaika kaka ketoma vaika, konso kia lumbu. Yani vaika kaka kevaikanga, ngolo kaka kekalanga za mu kwenda vava e dimpa diani. O ndioyo muntu kikunzolanga. Kanti muntu ke lutoma mokenanga ko, ntauna kaka kia aweyi o mavimpi, wanange, wasikame. Ntauna kaka i moko kwani kaka lukalanga kiau, kanti o muntu muna nti a ntima wabela kala o nkwani. Ovo o ndioyo kina vo e nitu kasa kasa ikalanga, o ndioyo kikunzolanga. O ndioyo kina vo o wana ani luzitu kikilu bekalanga, kikunzolanga ko. O wau yeto wantu, weyi tufwete zingi? E mambu mambote, i mamana tutabela, o mambi, i mamana tuzolele. Weyi wau tuzingila yeto wantu vava nti a ntangwa? Nkia malongi tutavana kwa wana tutawuta? Kadi yeto awonsono tuna bonso vo, una mvovelanga vo, o muntu awonsono vava nti a ntangwa, una vo mu kalu twina, mu kalu twina, konso kalu oluta diata, o muntu ani awonso vo kalu akaka kavana kulu kiani kekulumukinanga. Kulumuka kekulumuka, e kalu diviokele, bankaka bele kulumukina kuna ntwala, divutukidi diaka, i wau wina twinina vava nti a ntangwa. O wau, nge ozolele vo, o nkwaku kafwa kaka o unu mbazi kila. O ngeye kufwa kwe? I kiuvu ikudiyuvulanga. Ke tuzolele kaka mona muntu kiambote ko, o yeto wantu. Oyeto wantu, o mazunu meto yeto awonso mu ntoto matala, mu nsi matala, yeto awonso kwenda tukwenda. Shavo twamvungule. E futa vo kividi mvungula vele vaka kwande za kashidi vovo. Twinina. Kansi diambu tuna diau diambi mpe diaka, mavangu mambi. Uno akina vo mambu ma kimbevo vovele. E mbasu. E mbasu, ulcère muna francês. Shavo yela kwa ntima. Muntu awonso una e mbasu. Nze ovo, mono kikwikilanga mama kindoki ko, kikwikilanga mo ko shavo. Cientificamente landanga. O mbasu yela kwa ntima. O muntu awonso una muna mpuma, muna malu, kenda tadisa e tensão andi. Kenda tadisa e nitu andi kuna kwa dokuta katala vo o menga mandi aweyi melutilanga. E kuma kadi o yandi maza mekwenda vaikanga muna kulu o tobwele. Kuma mindele mpe bena yela yeto tubokelelanga vo mbasu, ulcère. E nkumbu zayingi zina za mbasu. Shavo mbasu a mpuma ke isasukanga ko, yela kwa ntima. Erro tubakanga vo lokoloke. Akaka wantu bena e mbasu, kena e contrôle kwa ko muna luzingu lwandi. O kulu kumvimbidi, o kulu kuvangidi mpuma, basulwa mbasu ilo. Meje kuma ba basulwidi. Wenda kuna kwa dokuta katala e tensão, kuma problema ya tensão okalanga ya, shavo nsalu ayingi una ya muna nitu. E nsalu yayina ifwete vaika. Ovava una otala o muntu una ye mpuma yayina ina tubokelelanga kuma yo mono mosi vo mbasu. Maza ivaikisanga, o maza omamana una mekwenda kuna laboratório nsalu mena. E nsalu i tensão shavo wau. E mungwa usakidi muna nitu wele kuna ntima, o ntima una vimba. Então, em vez de kafwete vava e fulu kina kevaikila, wele vaikila vana kulu. I ulcère. Shavo erreur tutoma vanganga vo muntu omona. Omono ultimamente, mwana yakala yaukidi muna Mbanza Kongo e mpuma. O mambu ayambaka muna nzila. Kuvo basulwa ya basulwa. E kuma kwendele kuna vunda kodwa, benda kunzenga o kulu e. Nsevele, imvovese wiza ku nzo ame, kotele ku nzo. Ondo no mwana yakala nsambu kakala zau, mono ngiza nkota ngienda kuna zandu muna kalu, oyandi unakwiza. Owa wakina vo mono talanga o wantu muna malu mandi, mbwene vo mpuma kena yau. Akakota, mungi yangukilo mwana yakala ndiona. Tusimbidi yeto tutalanda, nulenda longa o muntu nkaka mpe. Mbakidi e sabão yoyo tusukulwilanga e nlele. Yandi mosi kansi kasukula o kulu kwandi. Muna maza ma kinzi a mpololo, ke maza ma tiya ko. Ma kinzi a mpololo quer dizer ko lo tiède kata. Maza ma mpila yayina ke mavulwa, kansi ke mena tiya ko vo o kulu kwa via. Osukwidi muna sabão isukulwilwanga e nlele. Ke omo ko, sabão ya Marseille, shavo yo ya mpembe. Osukwidi. Akamanisa, ide limão kuna nzo ame, kuna Mbanza Kongo, nti a limão ngina yau. Nzengele, onikini. Oyanzilo yandi mosi onikini yo vavana, unakaba, diama, diama. Omono unansimbila o kulu kwani nkatu, kuma kadi, omona ntangwa kimbevo kiankaka kina muna mpuma kiakina. Então, ibosi akamanisa, mbongele água do chefe, muna Mputu shavo kaporoto, muna kaporoto, muna ndinga kiaka ya Kikongo, malavu ma ngolo, ma minse. Ke lungwila ko, ma minse. Otudidi. Wele kwa ke tibana yakatuka muna Kongo. I una kavanganga e lumbu ke. Yandi mosi wazavanga kuna lupangu lwame. O maza mono yavulanga mo. Yandi mosi wavanganga wa una ensa kwandi wele, sabão andi yayina yanzengela. Unavutuka yau. Aya yiza vutuka, yayenda vutuka muna mês a outubro, e mpuma ke isasukanga ko isasukidi, e mbasu. Wau nani wanloka? E mpuma isasukidi. Nani wanloka? Mono yanloka vo muntu wamvana e mbasu? Bosi yamvovesa wenda kuna vunda, wenda tadisanga e tensão. E tensão yamanta kikilu yakala, o mwana yakala ndiona. E tensão yamanta kikilu yakala. Omona vo wanwanga e nlongo mia tensão. Kansi yaya. Kavangila wo, yevo kavangila wo, kuna nzaila wo nkatu. Shavo, i mavangu meto mambote mana. Amweni o nkwa ku una muna mpasi, longa e diambu dino zeye. Wau diambu kita kuno longa. Una omona o muntu una ye mpuma, umvovesa kasukula o kulu kwandi, yevo koko kwandi, muna sabão yo maza. Akemanisa otudidi e limão, o limão odidi vitamina C kena. Akemanisa muna limão, obongele kaporoto, yevo malavu kaka omo ma ngolo, whisky, yevo nki. Kuma álcool yayingi ina mo, ke ina nani ko, yayina kikibe yayina ya Mbanza Kongo, yevo ya Luanda, sangala ke sanga. Otudidi e mpuma, kana mu mapata. Mapata yayina, o yela kwa nitu, kwa pele. O mapata, o mapata, kwandi o mapata. Wuka ke wukanga mpe o muntu. Owa, mavangu mambi wana, wa yindululanga o nkwa kunde kimbevo betelo. Kinga, ke kimbevo, kimbevo. Una kiakala muna nani. Yevo ndilwa ku ke ina yambote ko. Yevo hereditário, hereditário nki? E kitu kiami. Hereditário nki muna Kikongo? Kia família, kimbevo kia família. Unakundande? Muna Kikongo hereditário nki? Yevo, muna français, héréditaire. Qu'est-ce que ça veut dire héréditaire? Tulenda vovela vo, giela kumosi, giela kwa kanda, kulutanga konso wana yo wana, muna nkati kwa kanda. Akaka kutu mbizi kingandi kudie ko. Ludi, kana kutu e mindele mpe, o wana makende begelanga e nzundu, odie diaki, odie crabe. Nkala. Ndeba kia mbote ko, ludi, anga kale toma vanganga e fumbwa, ludi kikilu. O mundele mpe, kulendi dia ele vakino diaki ko. Kulendi dia mpe crabe ko. E nkala ko. Kuma kadi e yona ikangilanga e nzundu yina. Ludi. I wau wo kikilu, e moko kieto kita toma diata kaka. Kana una vo ko, o unu internet ke ina kikilu ya mbote mbote ko. Kakamena ita kakamena, kansi kita diata kaka, mwamu nding'eto ya Kikongo. E internet ke ina kikilu ya mbote ko unu, kansi yo kaka, tukwenda diatila malembe malembe, se twalwaka. I dina vo, se tukwenda kweto ku mfokolelo ya moko kieto, kadi e ntangwa isidi diaka ya yingi. Muna mavangu meto kaka mambi, ma yeto wantu, mavangu mambi meta kutusunda. Muna mavangu mo mambi, uzolele mona o nkwaku kakala mbote ko, uzolele mona o nkwaku vo ko, ntangu zankaka kutu vo, nkundi kikilu una ye, nunda yo nkundi ame, kuwa wantu kikilu betoma zolanga vo, ndioyo mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi. O mvovo mono kitoma wo zolanga. Kizolanga mpe ko, o muntu okalanga ya akundi ayingi yingi, ovo ndio kikilu nkundi ame. Ndio kalendi kumvanga diambi ko, luvunu. Kadi tumonanga vo, ntangu zankaka, bakundi tuwena, nkundi ngina yandi. O mono nzolelo kwa yakala dimosi dina vo, ntangu zankaka mpe ke mvwama kwani ko, kansi una e fiakete fiandi, kalendi kundikila e dimpa, kalendi kunsumbila e kinkutu ya vwata. Kansi o nkundi una mono mbokelanga vo, mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi. Yandi okwiza kunkoda e kodi kia kunima. Kia koshi. Yandi okwiza kumvonda, muna kuma kia nki? Yandi kasala ye yakala diadina, mono kilendi, yandi ofwene ko. Weyi, nkia malongi ofwete vana kwa wantu a mpila yo? Diambi, diambu diambi. O kala ya akundi nga mbote kwandi. Kansi e nlele miayingi i nianji. Nianji. E nlele miayingi, nianji. Akundi akaka ke akundi ko. O yetu tunanga ka nkundi, kinga okubole e kodi kia koshi. O yetu akento, o yetu akento kikilu yetu. O nkundi kwandi kikilu. Aketa kusevesa, kinga kiokio una kiau i kelokokelanga. I kelokokelanga. I kelokokelanga kiokio una kiau. Ke lekwa kaka ko, ke yakala mpe kaka ko, ye ngangu kwandi kikilu. Em vez kalongoka e ngangu zaku zinoze yo ngeye. Nkatu. Se ngita, seketa kumwe. Omona kutwa wa nge koko kaka wazayanga mawonsono. Oh, longoka. Mono mpe longoka longokanga. O fuku shikama shikamanga, ntangidi. Vo diambu kizeye ko, e wau kutu oku Mputu tuina yeto. E internet e ola zawonsono zina. Wenda muna Google, wenda tala. Soneka, wazaya, wakituka mpe nze mono una nzaidi. Ke vena muntu awonso owutukanga ye ngangu ko va nza yayi. Longoka tulongoka. Atuwutukanga ye diambu dimosi muntu ko. Longoka tulongokanga mawonso. Wau o yetu akento, aka tulongoka kwingi, ozaye, olongoka. O yetu akento, nshito mwene o nkwaku ozeye kwandi. Diambu diambi, diambu diambi. Omwene o nkwaku, e kimpala, kuma ozeye, o nge kuzeye ko. Mvovesa kalonga, em vez wa lokokela. Loko, loko divanganga wo, diambu diambi. O yakala ke diaku ko. Akala ulolo ova nza yayi. Konso muntu olenda kala yakala konso kazolele. O nkento olenda, o mwana yakala mpe olenda kala yo nkento ona kazolele. O muntu una kanikala yo yakala diandi, yovo ndiona una yo nkento andi. Kwendi diaka ko. O nge uno vangwa ozolo zola we. Dina ke dizola ngwa uvangi ko, vo ovanga dio kaka muna diangana. Wau ngeye, kuna kwenda, kuna longo lwangani. Wau ngeye kina muntu ndio nata kaka kikoza kubaka o longo. Basho yangalale, mpe kuyangalala ko. Ke mbote ko, mavangu mambi tukalanga mau, ma loko, mambi. Loko dibokelelwanga, sha vo e loko lekwa kiambi ova nza yayi. I wau wo kikilu, lekwa kiambi, loko lekwa kiambi. Yeno wana ndumba, wana matoko, e nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lutoma teka o matu lwawa, loko lekwa kiambi. Kadi vo ntela aku wa nkufi wina, uvavi nanukina lekwa kina vana kufwana ko, nanukina kaka, nanukina, bosi osotoka. Ino sotoka mpe ofwidi. Omwene vo bele kuzike. Tudilanga, bonso wa nsusu, o nsusu, e lekwa kiakina vo ke kiluta ko vala kadiani. Ke mina kio ko zoza, ke kala kio zoza, malembe, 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 ate ke manisa kio. Wau oyeto wantu vo, ke wau na kwele kwa kufwene kio kwaku ko. E lekwa kiakina, e nzimbu zazina kwina zau ko, kanti lekwa kaka ngeye unanukini vo ikiau kina kaka osumba. Ikiau kina kaka ngeye osumba, ke diambote ko. Ke diambote ko. Omwene o nkwaku otomene vwata, tukalanga mpe. Inga, loko kele, loko kele kio kusumbidi kio ko. Lekwa kiangani. Yebo le gia, yebo gia, gia. Anka kampe. Wi, wi. I wau, kikilu i wau, mambu tutavovela vava vo tuvilula e ntima mieto, o mambu mambi tukatula, twatula o mambu mambote. E diambu diadina vo kulenda dio vangila ko, kuvangila ko. E diambu diadina vo kuzeye dio ko, o muntu una yani vana mbela, longoka. Kadi konso kia lumbu kiavanga Nzambi, longoka tulongokanga. Kavena muntu ozaidi mawonso. Longoka tulongokanga. Vo muntu una yani vana mbela, o muntu ndwa yuna, omwene vo ndwa yo muntu, e mpila yani kevangilanga e salu kiani, e salu kiani kimosi kuvangilanga, kanti mpila yani kevangilanga, mpila mbote. Kuketokela ko, kuvangi ntima keto ko, kuvangi ntima makasi ko, kanti siondo kadiaka vana mbela ni mpasi vo walongoka ngangu zazina. Vo mwene vo muntu diambu diambote ketavanga, ovo vwata ketomene vwata, tulongokanga ovova vo ovaikidi kikilu wambote. E salu kiaki ovangidi, diambote. Tulongokanga, kanti yeto Akongo, yeto Akongo. Mpasi tukalanga zau muna vovesa nkwaku vo salu vangidi kikilu diambote. E salu kia nkwaku kiambote kina, kanti ongeye kuna mbela ya mbela. Yani kutu kebanzanga, yani kaka ozaidi. Yani kaka ozaidi. E kuma bekunzolelanga kaka? Kina vo yani zola ketoma zolwa kwa mfumu ya salu. Keta kumvavila kaka diambu kaka tutwa. Oh, ntima mbi, ntima loko uvanganga e mpila yayina. Idina vo, ekiaki moko tukele kiau vo, moko tuna kiau ovava. Muna moko ena kwa yeto Kongo wantu. E ntima mbi ke Nzambi ko. Vo i wau una tukivovela vo ntima mbi ke Nzambi ko, ntima mbi Satana. O mwana mpangi aku, mwana nleke aku, mwana gitu kiaku, vo yani uta sansa o muntu. Toma kunsansila muna ntima mbote kadi ke tuzaidi ko. E lumbu kia mbazi tombe. E kuma mvovele vo lumbu kia mbazi tombe? Ke tuzayanga o mambu mekwiza mbazi. O mwana aku ngeye uta mona vo mwana ame ngutidi. Yani kikilu mfwete vondela e nitu, yani okuntadi, yani okuntadi se mbazi. Kiongolo ke wau una. O unu lumbu tuta mona vo, o wana mpe owutidi, omona vo o ngudi mosi olenda osansanga o wana 10, 11, 12, kanti wana 10, 11, 12, tomba kwau, batoma kadila e ngudi mpasi. Kanti o wana gitu kiaku, o wana mpangi zaku, o wana leke baku, na bawuna nkati kwa nzo, vo tomene kubasansa, vo mbazi vo bakitukidi wantu, vo ti bakala unto na vo, mama nleke kike, kwa yani yasansukila. Vo ngina mpila yayi, mpila ngina, mama nleke wavanga wo. Va moko ma mama nleke yalutila. Va moko ma mama mbuta yalutila. Kanti unu lumbu yeto, mawonso, omonanga kaka vo o mwana mpangi aku kituka vo se yani ngamba, antu aku, kavanga mawonso, tuka nsuka te nkokela. Kekwenda vunda kaka vo wele vana mfulu. Ke diambote ko. Idina vo e ntangu eto lueke kwani ku nsuka, kanti mama Nkenge, vova mvovo a nsuka, malongi ma nsuka, ntete twakanga e moko kieto. Mvovo kwa ngeye wina. Tutondele mama Masamba. Nzambi kakala yeto, katuvene o mwela tuvovele. O zola diambu diambote. O zola diambu diambote. Muna makanda mawonso, ke yeto kaka abantu. Akongo. Makanda mawonso, o zola. E ndinga zola yina. Tuyambula o mavangu meto mambi. Kuma una vangidi o nkwaku e mbi, o mbazi dilenda kuvutukila mpe ongeye. Owau tufwete kudisadisa yeto, una sadisa o nkwaku, zola o nkwaku una kudizolelanga. Sadisa mpe o nkwaku. Onge mpe osadiswanga, tondanga. Ofwete lomba matondo kwa Nzambi. Omona nkalanga muna nzila Mbanza Kongo, wantu ayingi ke banzeye ko. Omona bena kunto, o matondo, sia o muntu akevanga matondo, kimvene lekwa kiasikila ko. Sia vo otadidi vana lose lwa muntu kia kina kiese kena kiau, e lekwa kina umvene, kunzeye ko umvene. Sia vo fwete mona kikilu tondo diayingi. Sia vo una mona kikilu vo tondo diayingi. Aya kutu avane lekwa kiayingi, katonda. Katonda, wi. Ondi onu vene lekwa kikondwa mfumu. Nzambi kaka umvene yevo mbele, yevo nzungu. Talanga to kieso, muna ya elumu mbika, ya diekaba muna Kongo ye nzenze. Muna nzungu yalambilwa yina yaka ya kolo kutulo ya koni nonkendo, nzungu ya nkaila. Umvangidi muna nzungu yina ya nkaila, e mpuku zikumfilila kuna nzo ame, ye mbika. Nke kiese ko kakine. Kiese. Kiese. Então, tuzola, sina una tukizolelanga. Tuyambula o mavangu meto mambi. O nkwaku vo yela keyela, vo una kia umvana. Akafwidi. Kevena diaka, akwendanga kia o wantu bena wana beza, oyandi kazeyo diaka ko. C'est trop tard. Tondele. Lumbu kiambote lumingu. Lwambote, muna 21 hora, ola kwaku, americano, wana América, bekota muna Kikongo kiasoneka. Ingeta, ingeta, ingeta. Tutondele kikilu, tutondele, toma fiauka. Muna moko kieto kiaki tuna kiau. Mwa mulokole kiau. Kanana koko, e ntangwa, nswalu ikwendelanga, e ntangwa eto imene, kansi, yo kaka tuvovanga vo, Nzambi kaka katulunda, katuvana diaka o mwela, ye vimpi wa mbote mpasi vo lumingu diaka lukwiza, twiza diaka tukamokena diaka e kapu kankaka. Kansi, diambu nto mamonanga vo, kwa yeto Akongo, ke tunina kikilu ye nzola ko, ke tuzolanga kikilu vanasana moko ko, mpasi vo twanata e ndinga eto kuntwala. Tuka twayansi ko bokela vo lukotanga, lukotanga, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo yenda kuntwala. Akongo, ndonga twina, ndonga, ndonga twina, kansi ke tuzolanga kikilu vanasana moko ko, mpasi vo twasongesa mpe mutelo eto, yeto Akongo mpe tuna vava nza ntangwa, tuna vava nza yayi, Kikongo vova tuvovanga ko, ke bemonekanga ko, ke lukwizanga ko, idina vo i nkenda, e ntantu, ndo makalanga zau kansi, ke tuyoya mpe kaka ko, o yeto tuzayidi ovova Kikongo kani mosi kani zole, bekutulandanga, i kiese kwani kiokio, za yeto Akongo, e Kikongo kikilu, mono kutu, e Kikongo, konto kwa vana kwenda, e Kikongo muna nwa, e Kikongo kiame muna nwa. Ii. Kalamiananga kimbevo. I wau kikilu, e Kikongo muna nwa, kimwena njo kwa mensoniko. Yo wana kutu ngiza kubalonga ya bavovese okala vo, omwamu nzo, kwaku nzo Kikongo, e mputu kuna sikola, kuna mbazi, mwamu nzo Kikongo kankala kuluvovesela, te lulenda kio. Lenda lulenda kio, omwamu nzo Kikongo kaka. Kuna mbazi, vo wele kuna sikola, kuna mbazi, wenda mokene ne mputu aku, manisina yo kwa kuna, botula kake tandi omwa. Lulongoke Kikongo, longoka, lulongoka. Bakele se vacances, bosi wewe kazaya unaiba kio na ngeye, ngeye i motor. Muna zaya Kikongo, wana, ngeye. Omono, wana ame, omwana ame, 32 mamvu kwaku Mputu kawutukidi. Una toma vove Kikongo. Omwana ame omosi mvula 3 ye ndambu ka ye mvula 4, kayizidi oku Mputu, ozo vove Kikongo. Atekulu ame, bena longoke Kikongo. Sia vo yeto mosi, yeto mosi tufwete nate vita eto. Ii, i wau kikilu e vita, nwana tuta yo nwana kikilu, nwana, nwana, mfwete yo nunga kikilu mvita yayi. Bafwete longa Kikongo, kadi nkayi zame mpe kina zikwiza, zazayanga vo, haketo walutilo baba, kalonga a kipapa. Ii, kalonga kipapa, kipapa mfwete. Nkumbu za wana tuwutanga, nkumbu za wana tuwutanga, batutulanga nkumbu a Kikongo. Konso kuna kele, mono. Vilako. Mono wana ame. Wana ame bena nkumbu za Kikongo muna nkumbu zau. Fwete kalanga. Wame nkumbu a Kikongo ke nusobinge ko. Ndense mwana wayizidi kuna nzo ame, ku Hongria ketatangila kuna universidade. E nkumbu andi Luyindula. Waya ngiuvule nkumbu aku nani? Luyindula. Mono vo, oh, mono kibakisi kwandi ko Luyindola. Waka kunzoka mono vo Luyindula, ke Luyindola ko. Mono vo Luyindula i nkumbu aku. Oyau bena i, batudidi e i kaka dia nkatu. E Y bakatwidi e Luyindula. Ke wau ko. Oyau kadi dibesobelanga yo, eyau a mindele, o yeto wau tukwidi nkumbu zeto, kina tukwenda soneka tambo wana, vo mwene ko. Vo mwene vo yau ke batomene soneka ko, nge mfwete vova luvutukila ke wau na ko, ena isonamenanga. Wau yeto kutu vo mindele ya muteka mende. Wa yeto ko ii, itome. Omono na tuidi e, ue ya ino, nkumbu ame ke Nkenje ko, nkumbu ame Nkenge. Nkenge. Ii, i wau una tukuti bangilanga idina ko. Nkenge. Wau kadi vo basobe, bakatudika ga, sona dimosi, basobele sona, e nkumbu ifwana keni. Isobele. Oya oba, oya tuta idina vo. Kala bundu wawo, oyawe nkumbu zawu ke zasoba ko. Yeto ekuma e zeto tufwete sobela. Yeto ekuma. Solanga omono, omono kuna registo ya kwaku, owauna yasonamena Nshingani. Nshangani kikilu, Nshangani. Kesha boko nde Nshingani. Kevela kani Nchingani ko. Nchingani. Nchingani kwani. Malonga, mwan'ame, Malonga i nkumbu andi, Malonga. Ngiti vo badi bavovele vo Balonga kunjami. Vo ke kuna kiaku ko, muntu tudila dio nkatu, vo kuna yandi ko. Ah, bon. Nkumbu ina ye significação andi. I wau wowo kikilu idina vo, e moko kieto kilweke kwani ku mfokolelo, ntondele kwayingi kikilu mama Nkenge, muna moko kieto tukele kiau, o lumbu kia unu. Bosi tukwiza diaka, muna yavova kala vo, muna sabala dialuta vo, i nkumbu a ntete wakota kansi ke nkumbu a nsuka ko. E nzila wau yatoma tuka. Stress yakala wau. Stress yakala wau, bosi yasoneka o mambu mayingi kutu kiavovela mo ko. I wau, i wau kwani, e nkumbu a ntete kadi zaka mesanga vo, ye vumu kutu se bulukuta vo, ngwe ntama mu kwenda kuko kwa kuna vumu kibulukuitu. Kansi vo wiza kako vovelo, ayi woko mekadilanga, o ntima uvuvani. Ina vo, bosi tukwiza diaka. Kansi o mama Marcelina kuna Londres, kakuntula lezo, umpovese vo: Omono yaviokela kokala, Nkenge, bosi wako mono, kadi mono, inko wakinwa. O nani diaka? Umpovese diaka o Joana Freta, diaka kwa mana, taonge kutoka zwe, toma vove Kikongo, mono, Joana, kadi mono. I wowo, idina vo, kuvovesanga kwa Kongo, onto. Omono, ngina suba. Omono aosha vo, inusisidi, ntondele, ntondele. Ingeta, tulweke koto kikilu oku mfokolelo. Tutondele, toma sala, muna sabala diaka dikwiza, bosi tukwiza, yoyo. Yoyo, tutondele.